أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب الغسل، гӀуслий ахькамаш белгалдеш дола баб да ер. موجبه, из лувчар Ӏаттуждеш дола хӀамаш, موت, валар да. إلا في الشهيد, гӀазоте венна волаш вола саг мел воацар. فسيأتي أنه لا يغسل, из-м лувча ца везарг тӀехьа ӀодоагӀа. وحيض, хьайз да, ونفاس, нифас да. Хьайз дӀахадаре, нифас дӀахадаре, кхоъ я из тӀаккха. فيجب, лувчар парз хул, عند انقطاعهما, уж дӀа ма хаьддинге, للصلاة, ламаз де а, ونحوها, из ламаз санна хьадас дӀа а даьнна хила дезаш дола белхаш а, царна лувчар парз да. ТӀаккха дӀа ма хаьддинге лувча везаш хилац из тӀаккха, ламаза отта везаш хана лувча везаш хул из тӀаккха. وكذا ولادة, бер Ӏодар а лувчар Ӏаттуждечарех да, بلا بلل, вӀалла тӀоадал хинна еце из Ӏодеш хана, في الأصح. ХӀана аьлча, لأن الولد مني, мани я, منعقد, хьачӀоагӀъенна йолаш я мани я из, мани араяларца лувчар Ӏаттужар. والثاني يقول: الولد لا يسمى منيا, мича оал цох, йоах, алац. ТӀаккха, وعلى الأول, тӀехьагӀча, يصح الغسل عقبها, из бер Ӏодежжехь, цу сахьте из лийчача лувчар хул цунна, хӀана аьлча цхьаккха тӀоадал хӀама мичай дӀаяккха езаш, цӀенвала везаш. ذكره, из хьоахадаьд في شرح المهذب Нававечо. ويجري الخلاف, хӀанз яа йийца йолаш я хилаф, из الولادة بلا بلل في الأصح Ӏаттуждеш да, дац яхаш я хилаф, феркъ. Иштта латташ я хьона في إلقاء العلقة والمضغة بلا بلل. ХӀана аьлча, шоана дӀачӀоагӀъенна мани я из аьлча, Ӏалакъат мани ма йий, мудгӀат мани ма йий. Ражихь дар цу лувчар Ӏаттуждеш долаш, ер хилаф акхаргахьа я хьона тӀаккха, йоах цо. وجنابة да. وتحصل, из жанабат хьахул, للرجل, маӀача сага, بدخول حشفة أو قدرها, е цу хьашафата боарам, من مقطوعها منه, нагахьа из дӀаяьккха хуле цу, منه аьлча, من الرجل, цу маӀача сага, فرجا, Ӏовратача, قبلا أو دبرا من آدمي أو بهيمة, марш дац. ويصير الآدمي جنبا بذلك أيضا, тӀаккха шаккхе жунуб хул адами хуле а, бахьимата жанабат Ӏатмаш дош. وبخروج مني, жанабат укх шин хӀаман санихьа хул тӀаккха. Мани араяларца шоллагӀа, من طريقه المعتاد, ше Ӏадате болаш бола наькъаца гӀолла из араяьнна яле а, وغيره, кхыча наькъаца араяьнна яле а. كأن انكسر صلبه, букъ кагбенна, فخرج منه, араяьннай, букъ кагбеннача хана цига гӀолла из мани хьаараяьннай-кх, лувчар Ӏаттор цун тӀаккха. ТӀаккха тхьовра укхо дийцача масъалата чу доагӀа-кх вай кесарево яхаш йола операци, цхьаккха тӀоадал йоацаш, хӀама йоацаш операци, бер хьаийцар хьа, лувчар Ӏаттеча цунца бер хьа ма ийццинге, тӀаккха вӀалла а цун цул тӀехьагӀа нифас денна деце, цхьаккха тӀоадал хинна еце. وفي أصل الروضة, цу чу доагӀа. وقيل الخارج من غير المعتاد له حكم المنفتح المذكور في باب الأحداث, да аьнна, Ӏоврат дӀакъовланна хуле, ламаза араволаш хана, цул тӀехьагӀа из хьадийллачун укхун я хьукм хул яхаш дар-кх. ЦӀонкал лакхагӀа дале ер да, лохагӀа дале ер да аьнна. Из да аьнна доагӀа, йоах цо, ну, ражихь дар дац яхилга ма дий, миччахьа гӀолла хьаарайоале лувчар Ӏаттош, шоллагӀа доагӀар ма дий. ТӀаккха فيعود فيه التفصيل, циггача вай дийца хӀама юхадоагӀа цу метташка. والخلاف, цу метташка йийца хилаф юхайоагӀа тӀаккха. والصلب هنا, тӀаккха букъ мишта оттабу вай? كالمعدة هناك, цу хана хинна йолча маӀидат ког метташка оттаю. ХӀанз Минхьажа цо ражихь даьр-м Нававечо, укхун тара дац из аьнна ма дий. Ну, أصل الروضة чу, Равзата чу цо ражихь даьр тӀаккха, хӀа, тара да из цига чу аьнна да. Из муӀтамад хул фактически, мазхӀаба Ибн Хьажара из муӀтамад даьд. ТӀаккха, значит, вӀалла а ер Ӏоврат Ӏоваьча хана болх беш хинна деце, миччахьа гӀолла хьаарадаьннар хул из, временно дӀакъовланна хуле, цӀонкал лакхагӀа, цӀонкал лохагӀа яхаш долаш да, хӀама хьатӀадоагӀа цунна тӀаккха. وفي شرح المهذب أنه الصواب, ер къовл ражихь да аьннад Нававе Шархь аль-МухӀаззаба чу, وجزم به في التحقيق, Тахькъикъа чу-м ер ражихь хилара хетта соцам баьб цо. ويعرف, из мани йолга хьахов, بتدفقه. Цхьаннена тӀехьа цхьаькха йолаш, иштта из хьаарайоалаш хилара. أو لذة بالمعجمة بخروجه, из хьаарайоалаш хана цхьа чам эцаш балара. وإن لم يتدفق, тадоффукъ хинна деце, лаззат хилча хьахов. Тадоффукъ хӀана хиннадац? لقلته, кӀезиг-кӀезига йоландаь хиннадац. أو لذة مع فتور الذكر عقب ذلك. Цул тӀехьагӀа из корта чу бахарца закари, цу сахьте. ТӀаккха ذكره في الروضة кхы осле хьоахадаьдар. وأسقطه من المحرر, хьоахадаь дацар РафиӀечо. ХӀана? لاستلزام اللذة له, лаззат аьнначул тӀехьагӀа из вож маӀан хьакхетадеш дар хьа цунцара. أو ريح عجين, хьийна беди хьаж йолаш, или кӀа хьаж йолаш, или цхьа керда моча йолаш йола хурмай хьаж йолаш, иштта цу тайпара хул из тӀаьда йолаш хана, أو بياض بيض جاف, йокъаеннача хана фуъ белен хьаж йолаш хул, вот цу тайпара тара хул из. وإن لم يتدفق أو يلتذ به, е ши хӀама хинна деце, укх шин хӀамаца йовза еза из тӀаккха хьа. كأن خرج ما بقي منه بعد الغسل, дӀа лийча ваьннача цхьа тӀадам арабаьнна хиннаб-кх. ТӀаккха цу хана, дий хьона, е ши куц дезаш хул цига тӀаккха. Юха лувча везаш хул цунна тӀаккха? Хул дер, лувчар Ӏотежад цунна тӀаккха. ТӀаккха وإن فقدت الصفات المذكورة, хӀанз Ӏадийца долаш дола диъ куцах цхьа куц цунгахьа ца хуле, значит, из хьаараяьннар мани яц, тӀаккха мази я. Мази мел йолча хана нажас да, ламаз карара даьккхад яха маӀан дар вай. Лувчар, мани мел йолча хана, нажас яц, но лувчар Ӏотежад яха маӀан дар. فلا غسل به, тӀаккха лувча везаш хилац из. والمرأة كرجل, кхалсаг, маӀасаг цхьатарра да, في أن جنابتها تحصل بما ذكر, из мани араяларца цун жанабат хьахулаш хилара. وفي أن منيها, цу кхалсага мани, يعرف بالصفات المذكورة, цу Ӏадийца диъ куцах цхьа куц хьагучадаларца хьакхетадеш я. وقال الإمام, йоах, إمام الحرمين хул-кх ер, والغزالي, имам ГӀазалес йоах: لا يعرف منيها إلا بالتلذذ, яхаш бола цхьа никъ мара бац кхалсага мани мишта я хьакхета йиш йолаш, аьнна цу шинне йоах. Бахьан йоах Нававечо. Вож биъ никъ. Вож биъ ма яхар, из муӀтамад да. ويحرم بها, тӀаккха хӀанз яржа мара дац вай, тӀаккха лувчар ӀотӀадожадеш долаш да хӀамаш хӀанз хьалха Ӏадийцараш. ويحرم بها أي بالجنابة. Тхьовра аьлар вай, بدخول حشفة. Аьлар. Масала, доагӀаш там беце. Ӏоврата чу, моллагӀа хьайба дале, сага дале, Ӏоврата чу. Айра дӀачудаларца. حشفة. بمدخول حشفة хилча, да. Хай? Мадхул хилча, кӀалхара маӀасаг хилча. ХӀа, цун лувчар ӀотӀадожаде яхе. Хьамел хӀуьйцу. ويصير الآدمي جنبا. Аз للرجل цо аьнна да яхаш. للرجل ма йоах цо, тӀаккха. Йоах. للرجل. Хул, хул. ТӀаккха вешта хул кхуста хилац. Хьайоах, أي المفعول به غير صريح вий. جنبا. ХӀана йоах, ذكرا كان أو أنثى. مفعول به. اسمع، لو بيساعة، هو موثق. ТӀаккха цу да йоах укхо: وهذا أعم من قول المصنف الآتي والمرأة كرجل, аьнначул тӀехьагӀа дика хьакхетадеш дац шер. Ну, фаржан цо алара, къубулан, дубуран алара, вот يصير الآدمي جنبا аьнна махьале чу Ӏотохара, маӀа вале а яхар да цун, из ховш ва. ТӀаккха ويحرم بها أي بالجنابة. Из жанабат ӀотӀадожар бахьан долаш, ӀотӀадожарца хьарам хул. ما حرم بالحدث, хьадасаца, ламаз карара даларца хьарам мел долаш да хӀама. من الصلاة, ламаз дар а, وغيرها, Къуръан кулг тохар а, тӀаваф дар а, уж хӀамаш дар-кх уж. المتقدم في بابه, цига чу вай дийца долаш да. Кхы, والمكث بالمسجد, маьждиге Ӏерра а, дӀачувалар а. Мукс аьнначул тӀехьагӀа маьждиге вагӀаш хиннадале, кхы дукха Ӏе йиш яц, арахьа вале дӀачувала йиш яц. لا عبوره, чакхваьнна дӀаваха йиш я, цига гӀолла дӀабодаш никъ бале, из-м харцахьа хьарам дац. أي الجواز به, из мегаш да. قال تعالى, да, قال الله تعالى, Дала йоах: ولا جنبا, лувчар тӀа долаш вола саг маьждиге дӀачу ма воалийла, إلا عابري سبيل, цига гӀолла чакхваьнна дӀабодаш бола никъ болаш, иштта дӀаваха ца воалле, цунна мегаш да, аьнна юкъера ваьккхав из. وخرج بالمسجد, маьждиг вай аьлча, الرباط, Даьла хьехаве хьаяь моттиг, хьужаренаш, уж мо моттигаш я-кх уж. Уж ара йоал, ونحوه, الرباط ونحوه. والقرآن, Къуръан дешар хьарам да. ولو بعض آية. Аятах цхьа дакъа, цхьа хьарф дийша а, я кхукхойста, Къуръан лелайна цхьа алап а дешар хьарам да. لحديث الترمذي وغيره: لا يقرأ الجنب, джунубо Ӏа ма дешалда, ولا الحائض, хьайз долча саго Ӏа ма дешалда, شيئا من القرآن, Къуръан тӀара цхьа алап. Уже нахьена тӀехьа накират дежача, Ӏумум дар-кх вай, цхьа хӀама Къуръанах. ويقرأ яхаш дола дош, лакхе лаьтта долаш дола, روي بكسر الهمزة дийша да, لا يقرأ ال аьнна деш йиш йолаш да вай. على النهي долаш я. وبضمها дийша да على الخبر لا يقرأ аьнна. Лафз хабарият да, маӀан нахьи да. المراد به النهي долаш. Шаккхе деш йиш йолаш да хьадис. ذكره في شرح المهذب. Ну, дагадоагӀа деш йиш я цо из, кстати. Дагахьа деш йиш я. Дагахьа. Меттаца алап хьа ца алар, махраж йолаш. Мотт кӀал ца. ХӀаа, мотт кӀал ца. وتحل أذكاره. Къуръан чу йоагӀаш дола азкараш а, дуӀаш а деш йиш йолаш ва из, لا بقصد قرآن, Къуръан дешаш воал со яхаш нигат тӀехьа цо мел ца ешаш хана. كقوله عند الركوب: سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين, йоах цо. Аят ма дий ер, по-моему. وعند المصيبة, цхьа сагото еча, йоах цо: إنا لله وإنا إليه راجعون, йоах, масала. فإن قصد القرآن, тӀаккха вахьдахьу, духхьал Къуръан деша воал со, أو مع الذكر, Къуръане, зикре, шаккхе кӀезига воал со аьнна нигат дой ма хьарам, хьарам да. وإن أطلق, вал нигат даь дац цо, просто дӀайийша йиш яц цо из, فلا, хьарам дац. كما اقتضاه كلام المصنف, Нававийчун къамаьло хьалуш дола маӀан из да. ХӀана аьлча, لا بقصد, Къуръан лайна мел воацаш хана ма аьннадарий, цхьаккха нигат даь воацаш хана Къуръан лайна мича хул хьа? خلافا للمحرر, Мухьарраро хьалуш дола маӀан иштта дацар. إطلاقا, халача кӀалхарвоалийташ дацар цун маӀан. ونبه عليه في الدقائق, دقائق المنهاج чу хьабелгалдир из Нававийчо, из иштта долга. Цу духьашка ше из иштта цун Ӏибарат хийцарг. وقال في شرح المهذب чу аьлар цо: أشار العراقيون إلى التحريم. Ну, Ӏиракъийюнаша ма, цигара Ӏаламнаха ма, из нигат даь воацаш хана хьарам да, Къуръаниятал котдоаккх яха жоп хержад. قال في الكفاية чу йоах Ибн РифӀата: وهو الظاهر, ер жоп муӀтамад да. Но, как ШафиӀий мазхӀаб маржухь да ер, Нававийчун дар ражихь да, Тухьфата чу Ибн Хьажара, из итлакъ хинначул тӀехьагӀа, Къуръан лайна хьо мел воацаш хана, хьарам дац яхар ражихь да. وأقله, эггара кӀезигагӀа лувчар тӀера доаккхаш хана лорабе безаш бола боарам: الغسل عن الجنابة дале, أو الحيض дале, أو النفاس дале, نية رفع جنابة да-кх, лувчар тӀера даккхар, أو حيض أو نفاس, أي رفع حكم ذلك, цун хьукам дӀаайдар аьнна нигат дар-кх цо. أو استباحة مفتقر إليه, гӀусла хьашт долаш дола хӀама сайна могадара, كأن ينوي به استباحة الصلاة, аз нийт дир парз ламаз сайна де могадара ламаз лувча аьнна, أو غيرها. Е Къуръан дешара, Къуръанах дӀахьокхавалара, маьждиге чувалара аьнна, царех цхьа хӀама нигат даь, дийшача тӀера доагӀа, مما يتوقف على الغسل. أو أداء فرض الغسل ала йиш я, نويت أداء فرض الغسل, أو فرض الغسل ала йиш я, أو أداء الغسل ала йиш я. Аз нийт дир парз лувчар кхоачашде оал-кх вай укх наха. Укх наьха фактически вайнаьха метта. كما في الحاوي الصغير. ТӀера даккхар аьлча мегий? Лувча, аз нийт дир, лувчар тӀера даккхар. Парз лувчар тӀера даккхар. Парз лувчар тӀера даккхар. Хьави СагӀир чу, Хьави СагӀир яхар ер вар-кх, ер Ибн Мукъриъ вар ма хулий-кх ер. Равзата Ӏалоастадаь долаш да. قياسا على أداء الوضوء, мегаш дарий, мегаш дар, иштта да хьона أداء الغسل аьнна цо. Но وفي شرح المهذب чу йоах, Нававийчо йоах. قال الروياني, имам Руянийс аьннадар йоах: لو نوى الجنب الغسل, аз нийт дир лувча цо але просто, لم يجزئه, из-м тоъаш дац. ХӀана дац аьлча, لأنه قد يكون عادة, лувчар просто Ӏадатах хул, وقد يكون مندوبا, суннат хул. Ламаз эцар санна дац, Ӏадатага ламаз иймаш да хьа, эггара кӀезига лаьца да, суннат, парз дар хьа, Ӏибадата часть да вай из. مقرونة بأول فرض, эггара хьалхара парзах дӀахоттаденна долаш нигат дар да. Хьалхара парз яхачох укх метташка ловш дар: وهو أول ما يغسل من البدن, эггара хьалха дегӀа тӀа хий Ӏокхорзаш йола моттиг я-кх. فلو نوى بعد غسل جزء. Цхьа дакъа диллачул тӀехьагӀа мара цо нигат ца дой. Цхьа дакъа диллачул тӀехьагӀа мара цо нигат ца дой. ТӀаккха وجب إعادة غسله, из юхадилла деза цо, нигат даьчул тӀехьагӀа из дакъа. ومقرونة яхаш дола дош بالرفع, рафӀ даь да хьона, في خط المصنف. وقيل, йоах, بالنصب, насб даь да из, йоах. Значит, نية رفع جنابة, أقله نية رفع, аьнна, мубтада хабар кхоачаш ма хиннадарий. مقرونة بأول فرض, аьнна долаш, иштта да ер, йоах укхо. А шоллагӀчар, йоах, насб даь да ер, صفة نية яхачун сифат да ер, малагӀа нийят да аьлча, المقدرة, лаьрхӀа долаш дола нигат, нийят яха дош да из, المنصوبة, цунна насб даьд, بنية الملفوظة, дӀа лакхе Ӏодийцача нийят яхаш. نية مقرونة بأول فرض, аьнна, иштта хул из. Аьнна, йоах, шоллагӀчар. А ражихь дар مقرونة بأول فرض. Аьнна, рафӀ даь да из, тӀаккха фактически шоллагӀа хабар хул из. وتعميم شعره. ТӀаккха деррига وبشره, чони цӀока хий дӀакхачийтар да. Деррига дегӀа хий дӀакхачийтар да. Оаха из بفتح العين да, شعره وبشره حتى الأظفار, мӀарашта кӀала тӀехьа, яхилга да из. ТӀаккха башарат тӀа моттигашка аьнначул тӀехьагӀа фу хул из тӀаккха? Вай дӀа ламаз карарал доал яхаш дувцаш дола цӀока дац, укхаза башарат чо мел боацачох оал тӀаккха, мӀарах а, тӀехках а, кхы массайолча хӀамах а. Башарат яхар мӀареи, чои, дегӀеи яхаш дола маӀан хул вай цун тӀаккха. وما يظهر من سماخي الأذنين, дӀатӀахьежача хьа бӀаргагуш йола лерга я моттигаш а, ومن فرج المرأة, кхалсага Ӏоврат, عند قعودها لقضاء الحاجة, хьашт кхоачашде Ӏохайча, цунна хьагучайола моттиге а хий дӀакхачийта деза цо. وما تحت الشعر الكثيف, кхотаенна йолаш йола чо, цӀока а, юкъе а хий дӀакхачийта деза. ТӀаккха ويجب نقض الضفائر, кӀажараш хьаяста деза, тӀаккха обязательно хий юкъе дӀакхоачаш долаш. ХӀара мича хана да? إن لم يصل الماء إلى باطنها إلا بالنقض. Из хьаястача мара хий дӀакхоачаш ца хуле. ТӀаккха вот ер ши хӀама хул-кх тӀаккха парз, дӀаволалуча хана нигат даь, деррига дегӀа хий дӀакхачийтар. Вот ер да вай парз дар. ТӀаккха дӀаволалуча хана аьнначул тӀехьагӀа тхьовра укх моттигашка ламаз эцар суннат да лувча дӀаволавалале ма аьннадарий, вот ламаз эца дӀаволалуча хана цо лувчар нигат дой тоъаш хул цун тӀаккха. ولا تجب مضمضة, бага хий кхарзар парз дац, واستنشاق, мераж хий кхарзар парз дац, كما في الوضوء, вудуъагахьа из парз доацача тайпара. وأكمله, бизза болаш бола боарам, суннат болаш бола боарам, أكمل الغسل, مطلق الغسل оал-кх цох, эггара хьалха إزالة القذر, дегӀа тӀа мел йолаш йола мӀад хӀама дӀаяккхар да. بالمعجم, масала, كالمني على الفرج, Ӏоврата тӀа мани йоале, из дӀаяккхар. По теме да-кх из. Кхалсаг я, масала. Марс езаг дежар гӀаттар хӀанз. Масала, кхалсаг лийчай, тӀаккха цо маьра мани юха араяьннай цун, масала. Опять лувчаш дезаш хул-кх цо. Чисто из маьра яр йолга цун хов ма лувча езац. Но са яр йий хьо, оаха дӀакхийтта яхаш, из ихьтимал дале лувча езац. Ший мани араяьлар ма аьннадарий. ТӀаккха из хьахьоахадаьд хьа, Ширванис хьоахадаьдар, моццо из Тухьфата тӀа. Маьра мани хьаараяьннай аьнна лувча езаш хилац из тӀаккха. Ший яр цох йоалаш ца хуле, йий хьо, еций хьо аьнна шек яьнна ца хуле. Ну, шеко по-любому хул мича. ТӀаккха всё, из ихьтимал йолча хана, ховш хила еза. Ца хой, из да. ثم الوضوء كاملا, тӀаккха дизза ламаз эца деза цо. Дизза ламаз эца деза. وفي قول, цхьан къовлагахьа доагӀа, дизза ламаз эцар яхача когаш тӀа Ӏобилла яха маӀан да цун. Цхьан къовлагахьа доагӀа, يؤخر غسل قدميه, ши ког булларгбац цо, уж лийчаваьлча булларгболаш тӀехьатоттаргба цо, аьнна цхьа къовл доагӀа. فيغسلهما بعد الغسل, лийчаваьлча булларгба цо уж. Далил: لحديث الشيخين, Бухари, Муслима дийца хьадис доагӀа, عن عائشة رضي الله عنها أنه, Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, توضأ, ламаз ийцар, في غسله من الجنابة, лувчар ший тӀера доаккхаш волаш хана, وضوءه للصلاة, ший ламаза эцаш тайпара. Ший когаш тӀехьа Ӏобуллаш яхачун далил да вай ер. ХӀана ший ламаза эцаш тайпара ийцар цо. Лувчале хьалха да-кх из? Лувчале хьалха да. Или بعد الغسل йоах? Е بعد الغسل когаш булларгболаш шоллагӀа къамаьл дар, ер хьалхарчун да вай. ثم الوضوء كاملا яхачун далил да вай ер. زاد البخاري, цо Ӏотехар, في رواية عن ميمونة غير رجليه, ши ког мел боацаргдолаш дар цо. ثم غسلهما بعد الغسل, из ши ког-м ший лийча баьлча мара кхы баланзар цо яхаш да. Вот е зиядат Ӏоткхийттад, когаш тӀехьа теттар яхаш да къовл да. Но раджихь дар, дизза ламаз хьаэцаргда цо цкъа яхаш да маӀан долаш. ثم, ламаз ийца ваьлча, تعهد معاطفه. Цул тӀехьа, цун, معاطفه аьнначул тӀехьа, вӀашкаеш мел йола моттиг цӀока чукхийтта, харш долаш, цига дикка кулг хьакха хий дӀакхоачийтаргда цо. Из تعهد яхар, да, из маӀан, из цхьалха яхар а дий, цхьалха яхар. Цхьалха яхар ала йиш я-кх вайца. Дикка хий дӀакхоачаргйолаш, цхьалха яхар, хий дӀакхачийтар, кулг хьакхар, иштта, тӀоадар ала йиш я-кх вайца иштта. كغضون البطن, والإبط. غضون البطن, батни аьнна доацаш, батини аьнна да из, йоах Ибн Хьажара, каср даь. Цхьа иштта нормально китт йолаш волаш вола саг вӀашкадилла хилчул тӀехьа, вот уж моттигаш хьахийра яхар, цхьалха яхар санна. ВӀашкаеш яхалар да-кх. ВӀашкаеш яхалар. ТӀаккха цӀонка йолаш йола моттиг чу йоагӀача. ТӀаккха والإبط аьннача метте йоах кӀалйобийча: والموقي والمقبل من الأنف. Мукъи яхар е моттиг яр-кх бӀаргий. ХӀанз иштта е моттигаш. Укхаза иштта дӀакхачар хала ма дий из. Да. Лихьазаш оалар ераш, укхаза кӀезига пӀелг хьакха. Иштта из моттиг я-кх из цо йоах. ثم, из болх баь ваьлча, يفيض الماء على رأسه, керта хий Ӏоттетта корта булларгба цо, ويخلله, мосаш йийкъа а йийкъаш керта тӀара йоахке. Лакхс. وفي الروضة وأصلها, доагӀа, أنه يخلل الشعر بالماء قبل إفاضته. А цкъа-м хий Ӏоттотталехь кӀезига кулгаш тӀоа а даь, мосаш хийра йоахаргья цо. Сенна? ليكون أبعد عن الإسراف في الماء, хий кӀезигагӀа доадергдолаш. Ер муӀтамад да хьона, йоах. وفي المهذب иштта йоах: ويخلل اللحية أيضا. Кхы а маж а, нагахь йоккха маж яле, кхоттен из а хийра йоаккхаргья цо, кулгаш тӀоа а даь цкъа. ثم على شقه الأيمن, аьтта оагӀора хьалхара ах оагӀув булларгба цо. ТӀехьашкара, хьалхашкара. ثم الأيسر, тӀаккха аьрда ах оагӀув булларгба цо. ХӀана? لأنه, Даьла Элча, صلى الله عليه وآله وسلم, كان يحب التيامن في طهوره. Даьла Элча даим аьтта оагӀув хьалха бахар дезаш вар, ламаз эцаш хана а, лувчаш хана а. طهوره аьлча кхы кхы доагӀий. رواه الشيخان من حديث عائشة, йоах, аьнна дийцад из Бухари, Муслима. ويدلك بدنه, кулг дӀа мел кхоачача метте лувчаш волаш хана кулг хьокхаш лувчаргва, суннат да цун. خروجا من خلاف من أوجبه, парз да аьнна хилаф йоах. Цу хилафах аравала. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Хьасан, хьавел, хьо сона юххе ӀовгӀа. ويثلث, ويدلك ويثلث. Кхозза-кхозза бе бу цо, хӀанз вай Ӏовийца болаш болх хӀара маьже. كالوضوء, ламаз эцара кхозза-кхозза из деш санна. ТӀаккха фу ду цо из кхозза-кхозза деш хилча? فيغسل رأسه ثلاثا, эггара хьалха кхозза корта Ӏобулларгба. ثم شقه الأيمن ثلاثا, аьтта ах оагӀув кхозза булларгба. ثم الأيسر ثلاثا, аьрда ах оагӀув кхозза булларгба. وتتبع المرأة لحيض أثر الدم, أثره. Кхалсаго хьайз дӀа ма кхаьттингехьа, эггара хьалха цӀий дӀа ма даьллингехьа, мискан, бомбе чу болларгба миск теха. بأن تجعله على قطنة, бомбе тӀа миск Ӏотеха, وتدخله فرجها, фаржа чу дӀачуболабу цо из бомби. للأمر بما يؤدي ذلك, хӀанз иштта из де аьнна маӀан хьакхетадеш дола амар хьаденад Элчано даь, في الصحيحين, Бухари, Муслима дийца хьадис да из, من حديث عائشة. ТӀаккха фу яхилга да из аьннача хана иштта тафсир техад цига Ӏаишата. وتفسيرها, цу Ӏаишата тафсир техад, قوله, пайхамара дешаца, صلى الله عليه وسلم, тафсир техад цо, لسائلته عن الغسل من الحيض, хьайз дӀадаьлча мишта лувча еза аьнна хиннад цо пайхамарага. خذي فرصة من مسك فتطهري بها аьнна хиннад цунга пайхамара. ТӀаккха кхийтта дац уж, цига кӀаьнк Ӏайшата хьаяьлар укхаза, хьога фу йоах хой хьона, бамбетта миск Ӏадбетта, из хье лувча лаьцкъа иштта Ӏовраташ дола баӀа, цул тӀехьагӀа дий хьона хье лувча кхы хьа е болх хьабе баӀа. Вот иштта белгалдаьд цо цхьана, е къамаьл хул из тӀаккха. بقولها, يعني تتبعي بها أثر الدم, хьайз дӀа ма хаьддинге хьа, е болх белахь аьннад цо цунга. Е болх белахь аьннад цо цунга. Ва. Хоза хьачуяла. ويكون ذلك بعد الغسل, лийча яьлча бе беза из, йоах. وحكمته, хьикмат фуд аьлча, تطييب المحل, моттиг цӀена, къаьга е хургйолаш. والنفاس كالحيض في ذلك, да. والفرصة яхар بكسر الفاء وبالصاد المهملة القطعة, цхьа кусок. والأثر яхар بفتح الهمزة, да. والمثلثة, кхо тӀадам латташ дола са долаш. وإلا وإن لم يتيسر المسك, дац-кх миск. فنحوه من الطيب, моллагӀа хоза хьаж йоагӀаш йола кхы-кхы хӀама лелаш йола. فإن لم يتيسر, из а яц-кх. فالطين, топпар бола беза йоах цу чу. فإن لم يتيسر, аьттув бац, كفى الماء, хий кхерза эгге. ونبه في الدقائق, Дакъаикъ аль-Минхьажа чу хьабелгалдир Нававечо, عدوله عن قول المحرر مسكا ونحوه аьнна дӀавахав РафиӀий. Иштта ше дӀа ца вахар, وإلا فنحوه санна аьннад ше. Хьабелгалдаьдар цо, للإعلام بالترتيب في الأولوية. Эггара дезагӀдар малагӀа дар да хьаала. Эггара дезагӀдар ер да хьона, ер ца хуле мара дац хьона тӀаккха шоллагӀдар, но суннат-м кхоачашдаьр гу царна юкъе хий кхер, суннат-м кхоачашдаьд цо. ولا يسن تجديده, из лувчар кердадахар суннат дац, الغسل. ХӀана? لأنه لم ينقل, из кердадоахар пайхамаро даха аьннадар яхаш хьадена къамаьл дац. بخلاف الوضوء, ламаз эцар-м кердадахар суннат да, فيسن تجديده, из кердадахар суннат да, мича хана? إذا صلى بالأول صلاة ما. Цкъа ламаз ийцача, моллагӀа да а цхьа ламаз цо даьчул тӀехьагӀа, парз да а, суннат да а цхьа ламаз цо даьчул тӀехьагӀа, из юха кердадаккхар суннат да. Ламаз, кӀалхара ламаз дувха ца деш, Ӏад эцар да-кх, да. Далил: روى أبو داود, дийца хьадис да, وغيره, хьадис: من توضأ على طهر. Ламаз кара долаш хана цӀаькха ламаз Ӏад ийца саг вий, كتب له عشر حسنات, иттиг Ӏад язду цунна Дала, аьнна. ويسن, суннат да, ألا ينقص ماء الوضوء عن مد. Ламаз эцаш дола хий цхьан муддал кӀезигагӀа ца хилийтар. والغسل عن صاع, гӀусл саӀал кӀезигагӀа ца хилийтар. Литраш цхьа даста ма дезий вай из. А 3 литр я саӀ. ШафиӀий мазхӀабагахь баьккха боарам, Хьанафеча 4 литр я саӀ аьннад тӀаккха. Вот литраш цхьа вай листачул тӀехьагӀа иштта хул вай из. Ясно? لحديث مسلم. Дукха ца хилийтар. Ай? КӀезигагӀа ца хилийтар аьлар, дукха ца хилийтар аьлар. Кхы кӀезигагӀа ца хилийтар. Аьлар аз. ХӀа. ХӀанз ламаз Ӏа эца ха йий, йоах цо. Ай, ламаз эцаш хана цхьа муддал кӀезигагӀа, 3 литрал диълагӀа дакъа да-кх хьа мудд тӀаккха. Цхьа 750 хӀета-вета а хила деза Ӏа ламаз эцаш дола хий массанахьа дӀакхоачашдола. Цхьа дикка дӀакхаьча ца хила тарлу хьа из, яхар да-кх из. А лувчача хана 3 литрал кӀезигагӀа ма хилийталахь, дикка дӀакхаьча хургдац хьа тӀаккха. Дукха хуле новкъа луш. Дукха хуле новкъа луш дац. Цхьа геттара исраф деш да яхаш да моттиг ца хуле. دليل: لحديث مسلم عن سفينة، سفينة، أنه صلى الله عليه وسلم كان يغسله الصاع. 3 литр или 4 литр яхар кхукхой из. Из хий тоъаш хилар цун лувча, цо лувча вора из. ويوضئه المد, цхьа мудд тоъар цун ламаз эцаш хана. Ян, хӀа, значит, кхы кӀезигагӀа хица цо из ийцад яхаш да моттиг яц, но кертера дар ма дарий, парз дар. Нигат даь массанахьа хий дӀакхаьчар кхы, всё, лийчар тӀера даьннад из хьа, саӀ яле, из хьа саӀ еце. ولا حد له, оттадаь доазув дац укхун, кӀезигагӀа ма хилийталахь кхы, дукхагӀа ма хилийталахь, аьнна, доазув дац хьона ер йоах цо, суннат да ер, желательно да. حتى لو نقص عن ذلك, цул кӀезигагӀа баьханза цо из. وأسبغ. Ший массанахьа хий дӀакхаьчадац цо, أجزأ, тоъаш хул из. والصاع яхар أربعة أمداد, йиъ мудд я. والمد, цхьа мудд яхар, رطل, цхьа ритӀл я, وثلث, кхоалагӀа дола дакъа ритӀл да, кханза вай 500 грамм хул кхы ритӀл, масала. Мутханча хуча тӀехьагӀа 750 хӀанз примерно иштта. Тараза тӀа озаш яри, литр тӀа юсташ яри разный хул вайш. بالبغدادي. وتقدم في الطهارة, цига белгал ма даьдарий вай йоах, قدر الرطل, ритӀл мел я, из ваьхарг да, хӀаьта мел да. ТӀаккха лийча ваьнначул тӀехьагӀа ламаз ийца ваьлча мел долаш да дуӀаши хӀамаши суннат дар. Цига хулаш ба, маьл хул а хулаш, шахӀадат доаладар, إنا أنزلناه дешар, кулгаш хьаллацар, сигала хьалхьежар. ومن به نجس, наджас доал сага дегӀа тӀа лувча воаллача хана, يغسله, из наджас дӀадоаккхаргда цо цкъа, ثم يغتسل, цул тӀехьагӀа мара лувчаргвац из. Йоах РафиӀичо. ولا تكفي لهما غسلة واحدة, цхьа хий Ӏоткъорзе тоъац царна. وكذا في الوضوء, вудуъагахьа иштта дар хьона из. Масала, цхьа мазь мо хӀама йолаш да, пхьарса тӀера цхьана хьакхайкха из. ТӀаккха из дикка дӀа ма йоалл из, цхьа хий Ӏодахийтача цу тӀехьа кхоачам болаш хургдий йоах из? Ӏайн дӀадаьнна хуле, оал-кх вай цох. Ӏайни асари яха ши хӀама яр вай, да, цхьа цӀока чу Ӏаш тӀа цхьа кӀезига хул-кх, Дала хьакхалла, кхы хьайоалаш хӀама яц цох цӀока тӀара. Цхьа микилга хоалур аьнна. Цох асар мара яц вай йисар тӀаккха. وذلك وجه, цхьа ваджхӀ ба ер. Тоъац яхаш дар. في المسألتين, шаккхе масъалатагахьа боагӀаш ба, цхьа ваджхӀ ба ер. Вудуъагахьа, гӀуслагахьа. صححه, РафиӀичо сахьихь баьб ер ваджхӀ. ХӀана? РафиӀичо фу йоах: «لأن الماء», из хий дий, «يصير مستعملا أولا في النجس». Эггара хьалха наджас тӀа тӀахьокхаш мустаӀмал хий хул хьа из йоах. فلا يستعمل في الحدث, хьадасагахьа леладе бокъо мишта хул хьа из тӀаккха йоах цо. قلت, аз йоах, йоах Нававичо: «الأصح تكفيه، والله أعلم». РаджихӀ долаш да жоп, тоъ хьона из йоах. ويرفعهما الماء معا, шаккхе дӀа а доаккх хьона. Фактически из мича хана да, хьукме долаш да, наджас хилча мара аьттув баь болаш йола агӀо хилац вай из тӀаккха. ومن اغتسل, лийчав цхьа саг, لجنابة, лувчар тӀера доаккхаш, وجمعة, пӀаьраска ден долаш да суннат кхоачашде шаккхе. حصلا غسلهما, шаккхе лувчар хьахул цун. Шаккхе лувчар хьахул цун. أو لأحدهما, цу шиннех цхьан белха лийча, хӀаьта джанабат тӀера даккха нигат даьд цо, джанабат тӀера доал. Е ший суннат лувчар нигат даьд цо, из хьахул. حصل غسله فقط. Из гӀусл хьахул цун. Шаккхе хӀана да из? عملا بما نواه في كل, хӀаранегахьа цо даь долаш да нигатага хьежжа дӀавахар. Значит, وإنما لكل امرئ ما نوى яхаш да хьадис дар-кх из. وقيل, йоах: لا يصح الغسل في الأولى. Хьалхара шаккхе нигат даьр дарий, йоах, цун вообще лувчар хилац, йоах, вообще. Шаккхе. ХӀана? للإشراك في النية بين النفل والفرض. Парзи суннати яхаш да ши хӀама юкъе доаладаь дар цо. Йиш яц цунна, йоах. وفي قول, цхьан къовлагахьа доагӀа: يحصل, хьахул, بغسل الجنابة. Ӏа лувчар тӀера даьккхарий? غسل الجمعة, рузбан лийчарг ва хьо, йоах. ХӀана ва аьлча, لأن المقصود به التنظيف, цӀенвалар вола яхилга ма дарий, йоах, рузбанехьа. ЦӀенва-кх хьо, йоах. وفي وجه, цхьаькха ваджхӀ боагӀа: يحصل غسل الجنابة, лувчар тӀера даьле ва ер, بغسل الجمعة, пӀаьраска ден лувчар аьнна нигат даь цо дича. ХӀана? لأن المقصود به حالة الكمال, вудза волаш вар яхар дезар, е луж вар йиш мишта хул хьа тӀаккха. Ераш деррига даӀиф долаш да къовлаш да, раджихь долаш да къовл лакхе Ӏодийцар да. Цо цхьанне нигат дой, нигат даьр хьахул. Шаккхе хьадой, шаккхе хьахул. ولا تكون إلا بعد ارتفاع الجنابة, мара кхы мича хул ер, аьнна, ер цхьаькха ваджхӀ ба. قلت, аз яхар йоах Нававечо, кхы а, كما قال الرافعي في الشرح, РафиӀечо ше аьннадар хьона Шархьул Кабира чу: ولو أحدث, ламаз карадаьннад цкъа эггара хьалха, ثم أجنب, тӀаккха Ӏотежад лувчар. أو عكسه, бӀаьстамгахьа хиннад, цкъа лувчар ӀотӀадежа, тӀаккха даьннад ламаз кара. كفى الغسل, лийчача шаккхе тӀера доал хьона из. وإن لم ينو معه الوضوء, ламаз эцара цо нигат даь хинна деце а, валлахӀи, على المذهب, ражихь долаш дола къовл тӀехьагӀа, والله أعلم. ХӀана? لاندراج الوضوء في الغسل. ХьалхагӀа ламаз карадаьнна дале, тӀехьагӀа нийсденна дале, лувчара хьашт доагӀаш да хьа, зӀамагӀа дола хьадас дар хьа ер, вож доккхагӀа дола хьадас дар хьа. Ну, والوجه الثاني. Лувчача хана Ӏоврата кулг тохар, из хӀама лораде деза да, сен деза? Деза да, деза. Цига кулг ма кхийттадале ламаз карадоал. Нагахь кулгах тохаш хьатӀехкарийца. والوجه الثاني, шоллагӀа болаш бола ваджхӀ: لا يكفي الغسل. ГӀусл тоъаш дац. وإن نوى معه الوضوء, вудуъ цо нигат даь дале а, بل لا بد من الوضوء معه. Хьо лийчав аьнна ламаз карадац хьа ала валар. Обязательно ламаз эца деза аьнна цхьаькха ваджхӀ ба. والثالث, кхоалагӀа ваджхӀ ба: إن نوى مع الغسل الوضوء كفى وإلا فلا. Нигат укхо дайм хул, ну, нигат цу дайм хилац. وفي الصورة الثانية, шоллагӀа суртагахьа, шоллагӀа сурт дар-кх вай лувчар ӀотӀа а дежа, цул тӀехьагӀа ламаз карадоалаш дар, дий, из. Цига йоах цо: طريق قاطع, хаьдда цхьа никъ боагӀа, بالاكتفاء, укхаза-м хаьдда тоъ аьнна. ХӀана, цкъа лувчар ӀотӀадежа вар ер, цул тӀехьагӀа ламаз карадоал цар лоархӀаш дац цар. لتقدم الأكبر فيهما, доккхагӀа дола хьадас хьалха хиннадар. فلا يؤثر بعده الأصغر, цул тӀехьагӀа доагӀаш дола зӀамагӀа дар лоархӀаш хилац, аьнна, иштта никъ боагӀа. فالطريقان, шаккхе тӀарикъ, في مجموع الصورتين да, шаккхе суртагахьа. Мишта? من حيث الثانية, шоллагӀа долаш дола сурт теркалдеш да из. لا في كل منهما, дац хьа ши ваджхӀ. Цкъа ламаз карадаьнна, цул тӀехьагӀа лувчар ӀотӀадежача, цкъа лувчар ӀотӀадежа ламаз карадаьлча яхаш бола шиннегахьа шишша боагӀаш яхаш дац хьона вай из, йоах цо. ولو وجد الحدثان معا, шаккхе сразу хьахуле ма, فكما لو تقدم الأصغر, ламаз карадаьнна, тӀаккха лувчар ӀотӀадежар санна хул вай из. Ну, ераш даӀиф долаш дола къовлаш дар, ражихь дар фу дар хьа, лийча ма лийчча ламаз карадоал хьа, цунца нийсденна дале, хьалхагӀа нийсденна дале, тӀехьагӀа нийсденна дале, доккхагӀа дар долча метте зӀамагӀа дар лоархӀаш дац, аьнна. والله أعلى وأعلم.